Waama diggoona beetote axxenoona shucceet Kafi Televizhiini dabbechinut, Kafi Televizhiinochi gooroch qanniti haanenoon yecha giddet haanenoon yaabi Mihret Maamiyaago giddeem taane, ciiroch baddana gallaami gooro. Haaneno waanno beshemmona. Boongi kateme qeejje mikkire kexo 2017 maare natti baajetoona 511,396,553 birewa 35 saantimo tuni kachite. Kachit baajetoona kateme daggoch beet sektere na'ochi shuune shaaddiyoona xeppe umiye na'on ceechoch konjo imi shuunemmo tunon mikkire kechi indeya ane nuuneno doono Axinaafu Wolde Tsaadiq biriitone. Tsiyoon Taaddele. Boongi kateme qeejje 2017 baajete natti sektere na'ochi yamo Boongi kateme qeejje kantibeeno doono Asmaamo Addemina giddeto tunammona baajete natona kateme qeejjoch daaggeet baajetoche woddemmon xeppe umiye shuune toommoch konjito tunono biriitone. Kateme qeejje baajeto Boongi kateme qeejje faayinaansona ikonomi koore kechi wulleno genne Mulunesh Kinfe gidditino tunammona baajeto indittinona kateme daggoch beet sektere na'och qaawem baajete na'o shalligoch gedona kachito tunono biriitone. Ebino kateme qeejje 2017 maare natti baajeto 511,396,553 birowa 35 saantimo tune kachite. Boongi kateme qeejje mikkire kechi indeya ane nuuneno doono Axinaafu Wolde Tsaadiq boqodona kachit baajeto beshet natoche diccito tunon malletechi ebino kateme baajete woxxe qaatoona goomimmona ando gaminona shuuno qaawammo tunono biriitone. Hagoore noochi bajeto, kateme bajeto. Illa ebi aaficho oogichi gaminni ne bi waato. Illa qachi biiliyoone damba beddi 511 miiliyoone dambe bajeto ne no kachito. Bajeto no kachimmona woreqate kooroone no kachito gidon. Dambe woyemmi gijjo ebi aaficho amona bi dambe waa beeto aallone. Aalla geto akke. Ebich noocho yiqqo beete no macca kici gaata. Ibaare'i ubbiyona ebi gamiyon kicoona hin macce qaaton ceecho qaawemmo tunon maaco kuxxi shuuniyemmi. Qannayi kexeno tuneba, kote gamiyona shuuniyemmi, maciyemmi gamiye kicoon. Hin katemo bi beddit daqqoch. And bi qaawe beet daqqoch. And bi qaawe beet. And ya'o qaawe beete yicho yamo ya'o ikke gutte keejje ya'o giddete yamona. Eboshin toocemmo gijjo tuneti qoodoch ebichi toommocho. No mikkire kexona. Qaawemmi macce na'on. Qaawemmi bo'e na'on. Tachi bee shaahi bee hamiresh. Gaawe gallame naton hin giddeti bajeto tuneba. Bajetona yamona biinna yeshe yammi ino macce gachi tunon bixishiyon kuppe shuunemmo nonemmi inde konje katto tuniyane no injon no tooceto. Daakkono beshet baajete natoch gaawateet kolidere umiye shuune na'o kuppimmo tunon tijjichi bekket shappe ga'e na'on tachoch konjo geda shuunemmo tunono biriitone. Xeenni beddi beno wonjiti na'o diiqqe rambo tune no beshiti na'o and waami natoch bariita yame shuuno boonoshin qaawiheemmi na'on kica deewa'a neexo keejje neexe komito keejje qatte neexe komito deewitin noona. Hinicharewi kice shalligoon kotiitena wochaachinnoon shiicha yamo boono ciichan beeta wochaachinnoon immeto noone getone. Ande barono yiich boono yamoch geddi gidditete. Ebi andaroche ne illa hini tooco 2017 maare natti tooco aafe wonji waatoche bi kotemmommo tunine getenani yamo giddeto yiich ooget no mikkire kexina obire yamon boono qoppeto ebichi noona bi tuneti qoodoch gaawucha qanni giddeti yamo bi tunono. Ikke badda qoyito immitina one. Illa konji boti manjayi yeshi geta shuune bee. No beetone macco no shuura arikkiyo no macce kero noone no beetoche no heena kechehon. Macce qoodo no gamicho qaawihe no anandi Boonga nooni goddon. Ikki kaalloon gubbi wochi beetommo shaahi beeto. Macce qoodone halla amochi amo beddena immon gawuchi qoppe'i. Macce qoodo ebine, taate qoodo ebine, barebare degechi qoodo degechi deg bedde kuxina'ochi qoodo ebine immon barbariyocha bekke becheet irtono andi. Ichet wochachinne xebbona woye ooget no mikkire kechi naa'ina'o waane giddeti. Shallige xebbona kateme qeejjo bari'i. Bajete woye halla ebini hin yechet yamon toociyemmi gaanne xuuphe na'ono ebe boshina bari'i gaawe shalligona biire yuto beete. Illa ebaroon and aannechoche tiimo no qayi beeti qoodoch aanne shappoche tii inoche. And hagoor wotta aanna no beetommona hagoor wotta maachon. Hagoor wotta daakkiyemmi mooyina'o barbare mooyina'o wodde na'o barbare umiye qaate na'o wodde na'o waa beeti qoodoch. Eboshin yeshi'i hamo qaawihe immona. Hini gaannechi na'ona yeshe'i beeti ikki kaalloon boono daammiton gofi ino kateme qedde tachoch katemon yawunikkito tuniyoch hamme beeti shuuraarocho boono shiyo eboommon gaminona shuuraare boono shicho boono gaacheemmoch hin katemono, kateme qedde shaddocho gamini shuuraaro boono geddemmoch yechet katte na'on. Noocho lamone nooch sheerona icheto dabbi quye shuunone. Wondi taggettommon heece ceenatona macce gaachitine toommoch bekke beet mooyina'on qoppone. Indittinona wotta eboshin kici'i macce xoobu halli'i maccona taatonon daniye shuuno. Maccoona taatoonon daniya noo immona bi irritoon bekka aroocha, aroo daneti taate kuxina'och. Woyee hini shuunoon gaawati beete geta gidoyicheti kuxina'och, aroocha irritoo biine giddihe. Wotta gaawati beete geta gidoyicheti kuxina'o wotta. Noochoo ibine taatoone shappoono beete daami kaate tachiyoon. Ittochoo ibine geta taatoona qoode raami gaata ammona woddooni magge mooyo aalloone immon, inditti noone yecha aana noo aroona kaachi moonoone immon. Aabi maccoona taatoonon daniye shuunoo, gammi noona shuune moonoone moone noo yecheto. Xaphe uumiye shuunina'o kateme daggooch maaci gommi tachoo shepphe shuunoo, aacon shagane xaa'o shakkiyo, ebommoono koridere shuunoona wochi uumiye naboona tiit beechina'ochi ceen beddim, xaphe uumiyooch heeche mootunoono yaamoona malletetone. Kateme qeejjo ferje ikkooch diccitoommooch dane beeto tunetooch, andire pilaane shuunoo, shuune mootunetooch, tiraafike ceecho gutte xaa'ooch xoogooch yaameto tunoono biriitone. Kateme qeejje batt batt daqqena alle kechi shuune ripoortoo mikire kexooch pirezidaanteno Doono Addello Hayileena giddetem. Ciirocha Bonge kateme qeejje iyaabechi shappoo beet koore kexina'ona andiroo kechit pilaane komishine toommooch mikire kexo keroon ima yaabechon ceechooch tiit echooch kere mikire kechi naayina'ona ceene qaaroona. Kafechochi yemene shadde baaroo nati natuna ooge xaa'o ima baare beeto tuno gettetem. Ebino hadur 2017 M.N. Kafechochi yemene shadde baaroo Xalle Dubbiyooch Arashimitte Kafechi taatena'ochi duukke Shosha Mogooch qeeci hinnoona baaretem. Baarooch dubbiye maccoo giye dubbiyo guudooche oogooge iibbena'ona qoodeech kuxino danetotunemmuna Kafi taatena'ona boo mikkirechina'ochi iibbe shafiroo Xalle Dubbiyoocha giitem. Arashimitte Kafi taatena'ochi duukke xaa'o Shosha Mogo guudi qayo Kafi taatena'ona maccoona gogoona quye ebichi shakkiiti kuxina'ochi diire gallatoo giddetem. Ebiyoono Kafechochi kiinoona konaatittinoon oogiyoye beshata boono maccoon qeejjibe beshit qaabbechinoon yakkiyo hakkim hinnoona baaretem. Ebiyo Kafechochi yiphena'oche ikkoo tunet moo gonxa'ooch danetinoon warganoona qayo giitem. Kafechochi yebene shadde baaroon naboo tunoona Bongi kateme xallittinoona macicikki tunoochi kupphi shuunoo boono beemon xallittinoona macicikke komiito biriitem. Kateme beechinoona ubbe baaroon naboo tuniya shuunebe xallaye shuraaroon timo tuniyoonam boono kitaamitoon xallaye qocoon kupphiye mochoo komiito ceegoon beshiitem. Komiito andi bedda katemooch giibe xallaye macacikke shuunoo gaawate beeto tuno qoppetem. Amanu'el Hayili kateme xallittinoona macacikke komiite kicechino hille kantibeno Doono Firo Abbebina bi yaggit qannoon dabbootebon. Illa ubbe maccooch Kafecho tunet maccooch waama diggoona 2017 M.N. Kafi macce yemene shadde baaroo mashqare baarooch shaggitoote shaggitoono. Yoolabe gubbe illa macacikke shuunoo macacikkena xallaye shuunoon yaabaa beeto taane illa ebi shuunoon beeggimmona inditti noona noo konaatittinoon kommemmi noo konaatittinoon baarooch noo kemi immemmi kaatto ikkoo macacikkoonane xallittinoonane. Xallittino gaaweti katamo xallittino gaaweti kexooch asho giibo qaatiye giimooch imiriye. Ebich xallittinoona tookki yeshe beeti mooyo xallittino ta waane kottiye iibeeti shalligoon ishoona ubbe macco noo katame beeyecho bi waane quyemmi bi heenon bi kechemmooch shiiche goorooch wocho beshito noone, shiiche gooro wocho beshito noone. Illa ebino tookki yeshita waanje kinditi guuphina'o beeteete, waanje kinditi guuphina'o beeteete. Xallittine tommooch waanjeti guupho beete, ebommon macacikke qaxare huti tommooch waanjeti guupho beete. Ebi maach wotta noo mebiraate poolena'o tommooch macacikkim diim layitena'on wuttoona gaawe kaattoona macacikkit katamo tuniyooch wodde qiicco geddaane noo beeto. Danoo katamo ariiche beetommon woraafe poletikena qeejje kotoonane, ebommon aroye maach katame guude inde katamone. Aroye maach wotta biichi katamone. Ebin beeggimmona are goorooch illa wodde iibboone noo katamo giyemmo. Ebin shaago hakkimmi xalleti macacikkimmi katamoon hallooch wodde qiiccoone giddaa noo beeto. Okke shiita wodde gurmaashena'o, ikkittino noochina'o gette beeti gutte diiddaarena'o. Ebi macacikke shuunoon gogoona taatoona tookki dege shuune beet gurmaashena'o beeteete. Illa ebino tookki ishiita. Andittosh beeggi beetommon katemi raggooch qaxare ito kotte koteete. Xallittino koteete. Illa ebe afo qamni goorooch kottaaneeti kolidere uumiyo. Katine goorooch bi diiriyemmooch Deco 12 bi shaggemmooch wodde qiicco geddaane noo beeto. Konaatittino noo kemmem. Oogeno xoobo mashqare baaroo. Kafi macce yemene shadde baaroo. Ebich noo kiinoon ashalle kiinena'o beeteete. Yeeralle kiinena'o beeteete. Eboshin noo kommemmo. Bune dane xaa'o noone. Noo bune dane xaa'o tunoon xiishimmi kaattoona simpoziyeemo, festivaalo, wodde moo qannine beeto, ebin beeggimmona wodde qannoo taato waana giibeete, macco ebin bekkiim, bune dane xaa'o tunoon bekkiim, bune shafiroon bekkiyoona, ebommi mooyina'on, noo waan beeti kiinena'on bekkiyoona, booneshi giixe aadooch xejjoona, footo nootina bare kaattoona xejjoona, waammi iibbeena'och bekkiyo, noo konaatittinoon kemoono qaawiihe. Daashin Baankona Boongi kateme qeejjee aachi gaace koore kechi shuune mashaamo dukko giitem. Mashaamo aachi gaace gijjoon kossayeno andi goore yawoona yulloon echim hinnoona boono qoccemoch hakkimmone gettetem. Mashaamoye dukko shafiroocha Daashin Baanko Kafechochi yemene shadde baaro shuuno deggemmoch 200,000 biroon biibuushoon arichite. Amaanu'eel Hayilich daakko beetem. Mashaamee dukkee shafiroocha yibbaato geddit Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi Daashin Baanko maccoon gaaccimi barbare shuune naon gawaati bibeemon tiijjichi, Boongi kateme aachi gaace gijjoon andi goore yawoon dabboona yulloon echiim hinnoona qochiyo ebi mashaamee gawaatiyona boo emiroon arichiiton. Inde qeejjechino daakkoona Kafechochi yemeene shaddee baare shuunon kaachoch bigeddit biqoode degoicho galleteton. Daashen Baanko barbare ibaare wullittinon kechi beeto beetunoommon Boongi kateme aachi gaace gijjoon qochiyoch beddite itino wotta Jimmi district kereeno doono Shimellis Beshahin. Eb mashaamiyo bare uumiye shuuneena'on tookkii shuunoich gommo qechitone it Daashin Baankoona Boongi guude koore kechi shuune shaaddiyech doono Mikiyaas Biiniyaami macce gaachittinoich beshitona shuunoich qannito boono tunoon biriitone. Daashin Baanke Boongi gatte shuune shaaddiyech doono Geetaahun Azaagi ebi giyet mashaamiyo baankoicho tuneba maccoch ooge gaacechone getona ebi mashaamiyon qabini goore daggoch shoonooch heechiyemmonoone iton. Aachi masreekatona tookka, tookki no shuune mashaame firmo no fararramete decona. Ebi geto amone, aachi wulle beerona tookkeesh no shuunemmo boonoshi dembenye nao qocci bet gijjon no maciemmo, boonoshin wokkaliye no maciem gommon kechi egaton. Ebi geto amone shaaceti wodde gaanne naon ikkoch kicoona, qocaane naon qochiyoona, qocci beete naon bulla marrajon ikke qoatoch deewona, gaannon ikkoch bikicem gommon halle gaton. Ebi amone ke hanach nulla no giddeti mashaami tookki shuune mashaami firmo kejje beere naona tookki giiton. Ikkinno Kafi guude aachi beerona tunetone, Boongi kateme aachi beerona tookka no geetone, guttenno INSA gattebete federaale masreekatona tookka no geetone, kejino Daashine Baanko wotta ebi tookka no geetone. Ebi geto amone qabine goorona keeminao ikkoteesh, aachi beeroch beeti merrejona damba INSAch no giijeesh, wotta Daashine Baankoch tookkiye integreeto gede sistemo integreeto tuneesh, macco ane woy aachi gaacechinao ane agan aganona qocce beeti gijjon no kicem gommon halle. Shuune shaaddiyechino daakkoona boono baanko Kafechochi yebeene shaddee baare shuunon degoch 200,000 birewe bi'imon biriiton. No hakko hakkitoommon 200 humon baaroch baach no kicheemon immaton. Ebiche 100 humo qaxxitoona Kafi zoone, Kafi guude maastebabere biirona 100 humon giijjiton. Echet 100 humon barbare baaron daggafi beet baanere nao, aaco, tisherto, eboshin shaahit mooyina'on bulla no sponsoro geddem gijjoone getode. Ebicha moone Daashene Baanko baaro noochone, no baarone tookki baari bone aana no beeto, ittosh baarone baari bote antono gijjoono imma beeto, waama diggoona nati baaro shaggitote. Ogicha gallatoo. Boongi kateme qeejje aachi gaace koore kechi shuune shaaddiyechi doono Addunya Fiqaadi kosayenaochi yulloon kettiye gaboona mashaamiye dukkiyoon birichi ikki agenoochi beddaha mashaamiyoon shuunoochi heechiyochi shuunemonoone itoon. Wulo shuno bigeemo wodde gaata ikki ageno gub shuno geemenoon. Ande mulo mooci itone giishache shuno baachi echemmo. Aroota kossayeno magibiti qoxaaroon qoxaare haddoon daamire sistemo gijjo baachino magi echemmo bare mooyetoonone. Ebinnu gijji gaata and waam agenoe waam agenoch gubba qoco jammare monone tasfo beete. Keelli 12na 13, 2017 maare naatoch Boongi Shambetoch baareem Kafi shoodde yebene shadde Mashqare Baaro gogona baaro hakkim shiiche qanno bigedon Canni dubbiye qoco turizimona sporte koore kexo arichitem. Baaron guudoch danebet 12 dubbiye nao uche katame qeejjenona ikkitinona guudoch danuna boono qocona kinon bekkim hinnona baareem naone geta quyehe dubbiye taate dane moshe koore kexoche dane taanon Betele mimmir. Koore kechulleena'o doono Negaash Taaddesi baaroon qocoon quyeeti hinnoona ebommona'o qocoon quyeeti hinnoona baarooch kotet kaattona candi dubbiyo Waachi kateme qeejjona tookki gogeeyamo yechi shuuneebe boono yagon malletetonem. Gutte kocena'o dubbiyende qeejjona kateme qeejje kantibona yaabebeet koomitena'on koci baaroon ikkotte baarooch giibeeti gawaatena'on gooru goorona qoppibe boono yagon biriitonem. Ebiye daakkona gutteena'ochi koco qoce mikirekechi gawaaton goge boono dabbon shalligichitonem. Baaron baare toommosh beeti iddigene shappon shaddoona, baaron ubbe maccoona ikkottoona keebi baareemmoch koonjooma shuuneyono malletetonem. Ebichinnoona qoce maashure andiriyon daakka ubbe qaawimmi shiiche qanno giitotunon doono Negaashi gettitonem. Ciirochena'o ubbe Kafi maccoch waama diggoona shaggitote getona gallaame qaate wochon beshitonem. Katemen beechina'och mashamito tuniyoona topheech kateme tuniyoch boono qoodon kechemina'o tunon Shiishonde dubbiye Dimbiri kateme beechina'o biritetem. Kateme qannaye kexo bi qoodonam beechona giixoch tunem xaa'ena'on qannayona umiyechina'on quyebeto tunon birite. Qiho dubbiye taate dane mooshe koore kexochine dabbimo mugiddemone. Dimbir kateme Kafi guroch genje enon haddit katemoche ekkenem. Tunebani ebeno mon dico biyakke qajjitana katen goroy hach dicon bekkibe biomon beechino birihetem. Kateme beechino daggoche ekkeno tunet genne Astir Woldi kateme andi goroch teppe umiyono tuneba ibare gorenona afami beto tunono gettitonem. Kateme beechinoch shune malle qechoch giit gallami shununam wodde gurmashenoch shune mallo qeche beto tunon biritonem. Macce daggallon woyem dico aallo tunon gettit qoyte meccinom kateme beemoch mashamit bitunetoch giibet qiicoch bohoyenon kechemino botunono gettitonem. Bare qoyte meccino tunet doono Kifile Wolde Giyorgis boqodonam kateme dicci qannaye kexo bikocetoy hach pilanon yechi bihamona giibet qiico mirikimone itonem. Kateme bare diccibet katemena'una bi topheemoch boqodon bokechemo tunon gettichi barbare gaannechino katemoch wa boono gaannon ukkimo gaata qabin gooroch dicon bekkiyo hakkiyane itonem. Dimbiri dicci qannaye kechi kere shune shaddechino tunet doono Tekeste Sal boqoodonam qannaye kexo kocet 2012 mare natoche kotti katemoch teppe umiyon gamichona ibare gorena ongofiyoch giit qiicona daacho bekkebe gomon gettitonem. Genje goore macce echo tunebe echet kamele ado gofiyona shune kotom gettichi gurmashenoch shune malle qechoch gabini shuno shunon biritonem. Ebino 12 shedon gofiyona 90y dambe gurmasheno shune malle hallon arichitonem. Katemon gamichoch maaci gommona kexo wodde beechinoch gafiyo hakketo tunono gettitonem. Kateme wodde gaannech bitunon gettit doono Tegest buno, ogiyo, turfo, eyo, barbare macafettena'o giixebet kateme bitunon arichitonem. Kitamito gamnona gijjo shiijjebet bitunona takkaye maa'e gabiyo woraafoch aricheto tunono birihonem. Kateme Addis Abebe Miizan gofet aspalte gommoch danabet bitunona beemoch mashamiti ayyere hinnona showe kotechi bitunonam gaannechinona beechinona waayere katemon boono umiyemoch showo qannaye quyebeto tunon gettit doono Tegest gobot Dimbiringo goono umi bone immice goono beshitonem. Kateme shiijjerena otunebeta kitamite beechina'om kateme umita beemoch mashamit bitunemoch geddebet qiiccon boono deggemoch echitonem. 2017 maare nati Kafechochi yemene shadde baaro Biixxi dubbiyoch qeeci hinnona baarete. Taammirat Hayili dabbim qihun qannayitem. Hagoori Kafechochi yabene shadde baaro qeeci hinnoona baareyo bikoto arichehe. Bixxi dubbiyocho barbare Kafechochi qocoon bekkimi hinnoona baareheechite. E baaro shawe geeneena'ochi diiroona kotteto tunemmona ubbinoona quye ebich shakkiti nugishoch galletoon gidditete. Yeddewoon allibe, yenno shawoch dewoon deebe, no dirijjitoch dewoon deebe, yenno qoconan duulla battiyaye. Enini dirijjito batteti no qocon, echati no qocon, tiijjiqqina, masimaro halliqqi no qoconan arichito kone, no dirijjitone, no dirijjito aafo rooggaye. Andulla bono shuno ikkottabe, maccon bono shune sunabe, taasona bono shunemmo sunabe, bono shina gendeeye, bono shina goyeranabe, bono shina tamaso keye, shijjati busho umibe, ye Kafachi baddale yaw. Shuunaso shuunere bidanemmot, giixaso giixate bidanemmot, shiito shiire xiqqi dichchide bigettemmot, tamaarto bi tamaarti daqqon keyide duullo bi tudajjechemmot, shimaaji mangisto ooga diiro kindibe. Andanaachino diinana diiro. Woraabun diggiba. Yeno dugguudon diggiba. Yeno dubbiyon diggiba. In dubbiyo jeege waadi qabalon yeddi gotuniba. Biya beqi waadi gatto, ilamma gatto kereba. Qaapheena'on shiijjeroch beshiyoona tuno qaawihe itone. Diggoona hanach no baari beet Kafechi yemene shaddee baarooch, 2007 natooch waamma diggoona bedditote, waamma diggoon waatote. Hin baaro baare beegaata ooget indenabo maaye mamona uye uyona kettun yaanon Kafacho bikiinoona hanach ballanato aaf woraarona kecceqqina no taato yeche bihamo aaf taatittine shafirach macco bitaatona qeyi beet macco bikiinach macco noonach macco qocach macco bitunatoch are bikiinon and beet shiijjero arireesh quyoona waammi shiijjeroch kuxiyaani hinnoona bibeshemmomoch tuniyoch gaachi beet inda gabech baare qoco tunoon ubbiyoona bi yechemmoch arichiyo qaawiyo. Eb qoco kupphe shuuneto wojje beetona shuunoche gub echeto wotta boye beet ooge baaro bitunoon tiijjitone. Oogeet mitti dubbiye maccoona ukkuroonoch, gurmaasheena'onoch, hinno kiinon xepho tuniit mooyon beshiyota qaawi beet mooyo, indittinoona Kafacho biich kiino beete noy beegaata, qoco noy beete noy beegaata, ami shaaha qocone nooch beeto, noni haanihoo beet qoceena'o ameena'one, andi wotta batti batteeqqi hammee beet qoceena'o ameena'one. Hin batti batteeqqi gubbe echaa beet qocon abichireeshe kuppireeno ammemmo beet mooyon shiijjaro yeshire bibeshemmomoche wocho beshiyota qaawito. Kafacho qoco biich beete noy beegaata, eeppi qoco biich beete, shaage qoco biich beete, geenittine qoco biich beete, gonde beshiye qoco maadda hinich genneena'o noo bekkit dumme duubbo, gonde beshiye qocone, ebi biqellinna bachone getone, ashon tookki beemi qoco beete, nagaree qoco yee Kafacho, nagaron quya yee Kafacho, ebiche miyaatee nagaroy beet mooyo, nuuchee nagaroy beet mooyo, giyee nagaroy beet mooyo, shiqqee nagaroy beet mooyo, qettee nagaroy yee Kafacho, ebi biqelli qocoone geto. Biya inde qeejechino doono Taammiro Immir boqo doona baaro yarmoon xephita baare beet ooge baaro tunoon tiijjichi, wokkitoon katichochoo tuneba kaaretoon shuniyoch ooge mallechoone itone. Kafi guudoch indero tune bekketo, hini Kafi yemene sheddiye baaroone, e baaro Kafi macco oogi beet baarooche inderoone, Kafi yemene sheddiye baaro Kafi macceena'och yammee timootiniiti deci haddoon dabbi iwaa beet baaroone, baaroo tunemmona natooch beshe aabo tune baaree beet baaroone getone, ebi getama 2006ochi andi yeerino gedena, iwona diggoona 2007o beshitone getone, yeerini bigallee beeti qoco turoon gaawuchi'i no diggenemmo turoon bekkiye getone, hini baaro biqelleega kiinechone, politike, ikonome, ibaariye gaacechone getone, baariya boon ciinnemmona shaggemmo bare baaroye baritone biqelle kiinechone. No arii beetoomon hin baaro shabaa shabaatte qemon yechi'i haddii bee ciire batti batti no gettaa beetomon shinnoo shaboo shichuwaabe aachee yarimmowaabena hiyawuchee yarimmoch kindii waa'i hanaachi kashee kaaxo kashee kaaxo getaa goyechina'o boono goyoon toocci'i boono kashee beet gooroon tokki yesheda waa beet baaroone getone kiinechone ebin tokki yeshe'i no maccoo bi ikonoomee inde gimbo tuneti goyee shuuno kaamoona toocci'i yarmoo yeshena andin baaro gooro bishaggi beto gochi'i yeerin gallete'i bimaayoon shawon tokki bacci'i andin xaa'o bishaggito illa kashee bet gooroon tokki yeshiine bigidde beto koton. Bixxi dubbiye qoco turizimona isporte koore kechi wulleno doono Belaachew Beqqel boqo doona baaro kaareto shune betona wokkito ikkottona nuggishoch galleton bigiddi bet ooge baaro tunon tiijjitone. E baaroch ubbe xuggoche kaachet maccena'o Kafechochi qocoon bekki mihinnona baari heechiteete. Shuchet Kafi Televizhiine dabbechino gooroch no qannay taane no woshisha heete haane no yababe Mihret Maam yago geddechino qannay non tokki gallame gooro.